Visto che t'è deciso de iscriverte anca ti a Twitter, emo pensà de regalarte na pashmina pa far la foto del profilo, eco. Xe na stupidada, insoma, un pensierin. Eco, deso te lo porto. Ciao, belo. Ciao, ciao. Ecola. Digo, te la ricordi? Mama, mama, che bela. Come? Vai, grande. Qua, qua, vien qua che te la digo mi, che no te pari gnanca furbo, se no. Bon, bon. Tanti fedeli me domandano che bisogno che gh'era de iscriverse a Twitter. Eh? Che bisogno che gh'era de iscriverse a Twitter? Alora ve lo digo papale papale, xe parché la Chiesa vuole esser vicina anca al terzo mondo. Eco parché. Fata anca questa. Eh, sì, dai, qui, no? Anca quei del terzo mondo no i ga gnanca da magnar, no Twitter. Eh? Ah! Me desmentegavo. Eh, beh, dai, cosa vuto mai? Eh? Eh, beh, no se pol contentar tuti, eh? No fo mia i miracoli, mi, eh? No? O no? Ciampa guampa. L'è fora, l'è fora, l'è fora. Oh, Signor. Bon, fata anca questa. E puoi vedere altre cagadine su www.sitobifido.it. E se vuoi, schissa mi piace sulla pagina del Beppe Bifido Fan Club. E se vuoi crompare qualche menadina, è quasi pronto il Bifido Corner Shop, prossimamente da Gambini Sport, e anche vendita online. E allora, Bifido.